መርሐባ ብኩም። እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሐይሳም መተቀብላትና፣ ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አክባር አዜ እግል ልትቀደም ቱ። ከክም ልሙድ ሰልፍ ክሉ አርእስ አክባር። እት አቅሊም ዐንሰበ ዕውት ወራታት መትበርዐት ደም ትሰርገለ። እት አቅሊም ምግብ መሻረከት አዋልድ አንሳት እት ተዕሊም ውቅል ክምሰልታ ትሸርሐ። እት አቅሊም ዐንሰበ ምስክነ ምኮ ተጠውር እግል ወቀሎት ህድግ ትነዘመ። ቻይና ወጀርመን ዕላቀተን እግል ለአተርዳ ጅህድ ክምሰል ወድያ ሐበረያ። ዲብ ፓኪስታን ኢመስኩበት እግል ትትኬለም ክምሰል ቀድር ልትሀደግ ሀላ። ዲብ ህንድ እብ ሰበብ ክስሐ ጀው መዳርስ ሽቅለን እግል ልበጥለ ትቀረረ። ምነ አርእስ አክባር፣ እት ተፋሲል ለአክባር። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። ቫይረስ ኮሮና እንደ ጸንሐ ዲቡ፣ ዲብ አቅሊም ምግብ መራዐየት ገብእ እሉ ለጸንሐት ኦሮት መዋጥን እንደ ሐያት ሳርሐት ሀላ። እብ አሳስ እሊ፣ እብ ዓመት ዐደድለ እብ ቫይረስ ኮሮና ለሐመው መዋጥኒን፣ እስክ እለ ዮም 10189 ባጽሕ ሀላ። 10086 ምን እሎም እንደ ሐየው ለሳርሐው 103 ህዬ እብ ሞት ለትፈንተው ቶም። ውዛረት ዓፍየት፣ 4 ኖቨምበር ሰነት 2022። እት አቅሊም ዐንሰበ ምዴርየት ከረን ሐመልማሎ ዐላበርዕድ እበ ለልትበደል ደም ለኢትትበደል አርወሐት ነአንግፍ እት ሐንተ ለትብል ስቅራት ምን 24 እስክ 29 ኦክቶበር ዕውት ወራታት ወመትበርዐት ደም ሰርገላ። እት እሊ እብ መዓወነት ወጠንያይት ባንከ ደም ኤረትርያ ወጠንያይ መሕበር እብ ምራዶም ደም ለልትበርዖ ወፋሬዕ አቅሊም ዐንሰበ ወብዕዳም ሙሽተርከት ሽቅል ለትነዘመ ውቅል ወትፈዕል ለትርአ በራምጅ ኦሮት እልፍ ዐሺነት ደም ትበረዐት ክምሰል ገብአ ለሐበረ ዲብ ወጠንያይት ባንከ ደም መስኡል ክዳማት መትበርዐት ደም አሰይድ መሓሪ እብርሃም ምነ ሐልፈ ሰኖታት ዐቦት ክምሰል አምጽአ ሸርሐ። ሸዐብ ለአርአየ መሻረከት ወአትናየት ለሐመደ አሰይድ መሓሪ፣ ፈድለ ገብአት ፋዝዖት ወዲብ ሰብቅ ለመጽአት ፈዛዓት ክምሰልታ እንደ ሸርሐ፣ እግል ክሎም ደም እብ መትበረዕ አርወሐት ሐዋንያም ላቶም ጀሀት ዲብ አንገፎት ለሻረከው ሐምዴ ቀደመ። ዲብለ በርናምጅ መትበርዐት ደም ደረሰ ካልኣይት ደረጀት ወኩልየት ሐርስ ሐመልማሎ፣ ሸቀለ ሸሪከት እንሱስ ወአዝረአት፣ ሸዐብ ወዴሽ፣ ሸቀለ መአሰሳት ሕኩመት ወመሓብር፣ ክምሰልሁመ ምን መድረሰት እብትዳእየት እስክ ካልኣይት ደረጀት ለለአደርሶ ሙደርሲን ክምሰል ሻረከው ወኪል ኤሪና ሐበረት። ሙሽተርከት እት ለሀበው ረአይ፣ መትበርዐት ደም እት ረአስለ ዲብ አንገፎት አርወሐት ለቡ ዶር፣ ሓለት ዓፍየትካ ናይ አመሮት ፋኢደት ክምሰልቡ እንደ ሐበረው፣ እት ለመጽእ ወክድ ለልትኤተን እለ መስል በርናምጅ እግል ልትዓወት ድሉያም ክምሰልቶም አከደው። ለበርናምጅ ለአትመቃርሐ አሰይድ ዑቅባይ ዮሃንስ እብ ጀህቱ፣ መትዓዋን ወጠንያይ መሕበር እብ ምራድ ኖስ መትበርዐት ደም፣ ፈርዕ አቅሊም ዐንሰበ ወጠንያይት ባንከ ደም ወውዛረት ዓፍየት እት ልተረድ ሰበት መጽአ፣ እብ መጆቡ ለትኤተነው ወቅት በራምጆም እብ ዐውቴ ክምሰል አትመመው አከደ። እት አቅሊም ምግብ ምዴርየት ጋላ ነፍሒ መሻረከት ወጅግራ አዋልድ አንሳት ዲብ ዐግሎ ተዕሊም ውቅል ክምሰልታ ትሸርሐ። እብ አሳስ ሐብሬ መስኡል መክተብ ተዕሊም ምዴርየት መምህር ቴድሮስ እብርሃም፣ መሻረከት አዋልድ አንሳት እብ ምግባይ ወግም ሐድ 49 ምእታይት ገብእ እት ሀለ፣ መጃግረተን ዲብ አፍሱል ዐቦት ክምሰል አምጽአ ሐበረ። ዲብ ሰነት ድራሰት 2022 ሰነት 2021፣ ዲብ ኩሉ ደረጃት ተዕሊም ምን ለሻረከው ዝያድ 22 እልፍ ደራሰ፣ ዐደድ ሐሊፍ ዝያድ 88 ምእታይት ክምሰል ዐለ ለሸርሐ መምህር ቴድሮስ፣ እት ለሰነት ጎነ ምኑ ወለዐል እግል ልትወቀል፣ ዕላቀት ሱላስየት ናይ ዋልዴን፣ ደራሰ ወሙደርሲን እብ አተረዶት ልሸቀ ዲቡ ክም ሀለ አትአመረ። ዲብ እምትሓን ወጠን ሳምናይ ፈስል መዳርስ ዐርበ ረቡዕ፣ ዐዲ ጓዕዳድ፣ ሕምብርቲ ወሰሓርቲ፣ ምን 54 ምእታይት እስክ 98 ምእታይት ደረሳሀን ክምሰል ሐልፈው ሐቆ ለሐበረ፣ መዳርስ ሰላዳዕሮ፣ ከበሳጭዋ፣ ግሌዕ ወዐድ ጸናፍ፣ ዲብ እለ ደረጀት እላ እግል ልትወቀል ወራታት ንዙም ገብእ ክም ሀለ አብርሀ። እት ደንጎባ መምህር ቴድሮስ ዲብ አጸድፍ ምፍጋር ጸሓይላ ምዴርየት ለህለያ ደገጊት ለጸንሐ መሕገዝ ምህሮም እግል አትመሞት ለትነሰአት ምስዳር ፍገሪት ሰኔት ርክብት ምነ ክም ህሌት እንደ ሸርሐ፣ ስካን ዳዕሮ ቃውሎስ መሕገዝ አፍሱል ሐል እግል ልርከብ እበ ነስአወ መባደረት እብ ዝያድ አርበዕ ሚልዮን ናቅፋ 12 ወሱክ ፈስል ክምሰል በነው ሐበረ። ዲብ ምዴርየት ጋላ ነፍሒ ምን ቀደም ተዕሊም እስክ ካልአይት ደረጀት ለለአደርስ 62 ቤት ምህሮ ህላ። እት አቅሊም ዐንሰበ አምር ሙጅተማዕ ዲብ ምስክነ ምክ ወተጠውር እግል ወቀሎት ለአመመ ህድግ ትነዘመ። እግል እለ ገንሕ ተቅሪር ምን መንሱራ ዑስማን። እት አቅሊም ዐንሰባ፣ ፈሀም መጅተማዕ ዲብ ምስክነ ምክ ወተጠውር እግል ወቀሎት ለአመመ ህድግ፣ እት ዮም 2 ኖቨምበር እት መዲነት ከረን ገብአ። ለእብ መሕበር ወጠን ምስኩናም ምክ ወተጠውር እርትርያ ለትነዘመ ህድግ፣ ምስክነ ምክ ወተጠውር መሻክል ኖስ ምን ግብአት እንደ ሐልፋ፣ መሕበራይ ሱኣል መጅተማዕ ጋብእ ሰበት ህላ፣ መዋጥኒን እብ ሕስር እግል ልሽቀው ዲቡ ክም ቦም ፈሀም እግል ክልቀት ለአመመ ክምቱ ተሐበረ። አሚን ዓም መሕበር ሌተናል ኮሎኔል ብርሃኔ ቦኽረጼን እት ለሀበየ ሸርሕ፣ ምስክነ ምክ ወተጠውር ኦሮት ምንላ ለትሐባለከ አጅናስ ምስክነ ሰበት ቱ፣ መራዐየት ወጂበት እግል አድመኖት፣ አምር ወፈዛዐት መጅተማዕ እግል ወቀሎት አሳሲ ክምቱ ሸርሐ። መጋብሀት ለምስክነ እበ ከስስ እብ ሰበብ ሕዱድ ፈዛዐት ወአምር ክም ነሲብ እንደ ትረአ፣ እግል ውላድከ እት ቤት ደብእ ወመራዐየት ወጂበት ኢውዴት ለከምክም ክምቱ እንደ ሸርሐ፣ መሕበር እሊ ሐል እግል ልርከብ ዲብ ዋልዴን ለአመማ በራምጅ ሰርግል ክም ሀላ ሐበረ። መሻርከት እብ ጀሀቶም፣ መሕበር ወድዩ ለሀለ ጅህድ እንደ ሐመደው፣ ለትሸርሐ መጋብሀት እግል ሐል ልርከብ አበርካቶም ክም ወቅሎ አከደው። ምዲር ዓም ፈርዕ ከደማት እጅትማዕየት አቅሊም ዐንሰበ አሰይድ ተስፋጼን ግርማይ እት ለአስመዐያ ናይ መከለሲ ከሊመት፣ መሕበር ፈዛዐት ወአምር እግል ዓበዮት ለነስአያ መባደረት ለትትሐመድ ክምታ እንደ ሐበረ፣ ክል ጀሀት ሐዞተ እግል ትርፈዕ ሊከ ቀደመ። ዲብለ ህድግ ሓክም አቅሊም ዐንሰበ ሰፊር ዐብደለ ሙሳ ለልትረከብ ዲቦም፣ መስኡሊን ሕኩመት ወጀብሀት፣ ወካይል አፍራዐት ውዛራት ወመሓብር ወጠን፣ ክምሰልሁመ መርሒት ደያናት ወብዕዳም ሙሽተርከት ሹሩካም ዐለው። መሕበር ወጠን ምስኩናም ምክ ወተጠውር እት ሐን ዕዛል ውዛረት ዐመል ወራዐዮት እጅትማዕየት ለከድም ገብእ እት ህላ፣ እብ ደረጀት ወጠን ዲብ 45 ምዴርየት ወካይል ቡ። ዲብ ምዴርየት ማይምነ፣ ዛህረት ሕማም መላርየት እግል ከልዓት ዶር ሙጅተማዕ እግል ለዕቤ፣ መስኡል መርከዝ ፈዓልየት ለምዴርየት ነርስ ሙሉጌታ ገብረዮሐንስ ሊከ ቀደመ። ምስል ስካን እት ለወደዩ ህድግ፣ ነርስ ሙሉጌታ እት ዶል ዶሉ እብ ለገብእ አትፋዝዖት፣ ረሽረሾት እስማም ድድ ሐናኒት፣ ዛህረት ሕማም መላርየት ዲብ ለትደሀረት ደረጀት ባጥሐት ምንመ ህሌት፣ እትለ ወክድ እሊ ላኪን፣ እብ ሰበብ ኢራትዕ ገበይ መትነፍዖት ናሙስየት ወኢፈዓልየት ነዳፈት ቀነብያት ሕልፍ ሕልፍ እንደ ቤለ ልትረአ ሰበት ሀላ፣ ሸዐብ መሐፈዘት እግል ሊዴ ትፋነ። ነርስ ሙሉጌታ እንደ እትላ፣ ማይምነ ወድዋራት ዑበል እግል አትፋራይ ሐናኒት ለናስብ ሰበት ቱ፣ እት ክል ሳምን ለትከረዐ ማይ ክምሰል ገይስ እብ ዊድየት፣ ክምሰልሁመ ነዳፈት ድዋር እብ ነዘሞት፣ እምበል እሊመ፣ መትነፍዖት ናሙስየት እብ ትሉሉይ እንደ ገብእ፣ ሕማም መላርየት እግል ዳፍዖት እብ ሕስር ውቅል እግል ልትሸቄ ዲቡ ትፋነ። መሻርከት ለሀበው ረአይ፣ መድብእ ለአለቡ ዐወሊ ሐናኒት ለልትፋረ ዲቡ አካን ሙናስብ ጋብእ ሰበት ሀላ፣ መዳብእ ክምሰል ገብእ እግሉ እግል ልግባእ፣ በራምጅ ነዳፈት ቀነብያት ህዬ እብ ገበይ ንዝምት ወእብ ዋጅብ እግል ልግባእ ለልብል አራእ ቀደመው። ሙዲር ምዴርየት ማይምነ ሌተናል ኮሎኔል አብርሃም ሀይለ እብ ጀህቱ፣ እግል አትፋራይ ሐናኒት ሙናስብ ላቱ ማይ ክሩዕ አጊድ እግል ልትደፈን ወነዳፈት ድዋር እግል አድመኖት ሕማም መላርየት እግል ንዳፌዕ ምኑ ክምሰል ልትቀደር እንደ ሸርሐ፣ ናይ አትፋዝዖት በራምጅ እግል ልትከደም ዲቡ አትፋቀደ። ዲብ ምዴርየት ጎኜ እዳረት ደዋይሕ ታካውዳ፣ 32 አንሳት ለልትረከበ እቶም፣ 59 ሸባብ፣ እግል መደት ሰለስ ወርሕ ተእሂል አወለይት ራድኢት ነስአው። ለእብ መዓወነት መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ ወመርከዝ ዓፍየት ለምዴርየት ለትነዘመ ተእሂል፣ ምን መአሰሳት ዓፍየት እንደ ሬመው ለህለው ጀሃት ሙጅተማዕ፣ ክዳማት እግል አትባጻሕ ለአመማ ገብእ እት ህላ፣ ዲብ ሕክምነ አወለይት ራድኢት ወአግቡይ አሌለዮት ሰዳየት ለተትሐዝዮም ጀሀት ለረከዘ ክምሰል ዐለ ወኪል ኤሪና ሐበረ። ከአላ ዲብለ ተእሂል ስብሮ ዐጭም፣ ውላደት ሻፍገት መትከዓይ ደም፣ እት ቅያብ ግብአት፣ መታብዐት ወመራቀበት ለለዐዴ ወለኢለዐዴ ሕማማት፣ ክምሰልሁመ አብሳራት መዳፍዐት ሕማም መላርየት ወእብ ጅማዕ ለለዐዴ ሕማማት ለከምክም ተእሂል እብ ፍዕል ወነዘር ተሀየበ። ዲብለ ዓደት መከለሲ፣ ዲብ መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ እቅሊም ጋሽ ባርካ፣ መስኡል ተንዚም ወስያሰት አሰይድ ማርቆስ ግርማጽዮን እት ለአስመዐ ከሊመት፣ ለተእሂል አተላላይላ እት ለትፈናተ ድዋራት ለምዴርየት መቅደረት ምህነት ሸባብ እብ ዓበዮት ዲብ ድዋሮም ተቅይር ለለማጽኦ እቡ መጃል እግል አጥፍሖት ለልሰርገል በራምጅ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ እበ ለትደቀበ ክምሰል አተላሌ አብርሀ። ሓይሳም ሙተቅብለትነ ለእሉ ቀደምነኩም አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ፣ እዘ ለእቱ ንትዐዴ አክባር ካርጅ ቱ። ምን አክባር ካርጅ፣ ቻይና ወጀርመን። ቻይና ወጀርመን ዲብ እቅትሳድ ወተጃረት ዕላቀተን እግል ለአተርደ ጅህድ ክምሰል ወድያ ሐበረየ። እለ ተሐበረ፣ ዮም 4 ኦክቶበር ዲብ ቻይና ናይ ሐቴ ምዕል ዝያረት ለወደ ሜርሓይ ሕኩመት ጀርመን ኦላፍ ሹልዝ ምስል ርኢስ ሺ ጂንፒንግ እንደ ትዋጀሀ እት ለወደዩ ህድግ ቱ። ኦላፍ ሹልዝ እትለ ሐልፈ ሰለስ ሰነት ምን ሜርሐት ድወል ሐሽም ሰብዕ ዲብ ቻይና ዝያረት ለወደ ናይ ሰልፍ ርኢስ ክምሰልቱ ተቃሪር ለአፍህም። ጀውለት ሹልዝ እት ፍንጌ ቻይና ወድወል አውሮጳ ለጸንሐ ፈርግ እት ልርሕብ እትለ ለመጽእ ዲቡ ወክድ ሰበት ገብአ፣ ዲብለ ቃረት ለትፈናተ ሽዑር ስያሰት እግል ለአቅንጽ ክምሰል ቀድር ልሸረሕ ሀላ። ቻይና ወጀርመን ምን አግደ ሙሽተርከት ተጃረት ክምሰልተን ለሸርሐ ርኢስ ቻይና ሺ ጂንፒንግ፣ ዝያረት ቻንስለር ኦላፍ ሹልዝ ሽራከተን ለወቅል ክምሰልቱ አፍሀመ። ርኢስ ሕኩመት ጀርመን ኦላፍ ሹልዝ እብ ጀህቱ፣ ደውለቱ ዕላቀት እቅትሳድ ወዲብሎማስየት ክልኢተን ለደውለት እግል አተረዶት ዱሊት ክምሰል ህሌት ወደሐ። ለዐበ ዐዳገ ፈርያት ጀርመን ዲብ ቻይና ክምሰልቱ ለሸርሕ ተቅሪር፣ ጀውለት ሹልዝ ዲብ አተረዶት እቅትሳድ ደውለቱ ለተህልሉ አበርካት ቀለል ክምሰል ኢትገብእ አፍሀመ። ዲብ ፓክስታን ክልቅት ለህሌት ኢመስኩበት ስያሰት ወማልየት ዝያድ እግል ትትኬለም ክምሰል ቀድር ልትሀደግ ሀላ። እለ ተሐበረ ማሌ 3 ኖቨምበር ዲብ ርኢስ ውደራእ ለዐለ ዕምራን ካን ሐቆለ ጀረ ፋሽል ጀርበ ቀትል ዲብ ክለ ፓክስታን ርሒብ መዛህራት ወመቃወመት ብጉስ ሰበት ሀላ ቱ። እብለ ህጁም ዕምራን ካን ጅራሕ ከፊፍ ክምሰል ጀረ ዲቡ ለሸርሐ ተቅሪር፣ ብዝሓም ብዕዳምመ ክምሰል ጃርሐው አፍሀመ። ሶት ካፊ ሐቆ ኢረክበ እት እብሪል ናይ ሰነት 2022 ምን ሰልጠቱ ለትወርከ ርኢስ ውደራእ ለዐለ ካን፣ ሕርያን ሻፍግ እግል ልግበእ ህቱ ለመርሖ አሴራር ሰላም እለ ገብአ ዲቡ ለዐለ ወክድ ቱ፣ ጀርበ ቀትል ክምሰል ገብአ ዲቡ ልትሸረሕ ለህላ። እሊ ጀርበ ቀትል እደይ ውቁላም ሰብ መዝ ፓክስታን እግል ለህሌ ዲቡ ክምሰል ቀድር ጌማሙ ለሀበ ዕምራን ካን፣ እት እስትብዱይ ለህለ አሴራር ሰላም እብ ለትደቀበ እግል ለአተላሌ ሊከ ቀደመ። ለህጁም ለሰቀት ሕኩመት ፓኪስታን፣ ለሰብ ጀሪመት እግል አመሮት ብሑስ ገብእ ክም ሀላ ሐበረት። ብዝሓት ድወል እሊ ዲብ ርኢስ ውደራእ ፓኪስታን ለዐለ ዕምራን ካን ለገብአ ጀርበ ቀትል ክም ሰቀያሁ ተሐበረ ከሀላ። እዳረት መዲነት ኒው ዴልሂ ህንድ፣ እብ ሰበብ ጃልየት ለህሌት ክስሐ ጀው፣ መዳርስ እብትዳእየት ሽቅለን እግል ልባጠለ ቀረረት ከህሌት። እብ አሳስ ሐብሬ ለእዳረት፣ ዲብለ መዲነት ልትርኤ ለህለ ድቁብ ክስሐ ጀው አስክ ናቅስ በረት ለደራሳ እት አብያቶም እንደ ገብአው ድሩሶም እግል ልታብዖ ክምሰልቱ እሙር ህለ። እምበል እሊ፣ እዳረት መዲነት ኒው ዴልሂ ሰር ሸቀላለ መዲነት ወራታቶም እብ ሸበከት ሐብሬ ኢንተርኔት እግል ሊደው ክምሰልቱ ሻርሐት ህሌት። እተ ክምሰልሁመ፣ ዲብለ መዲነት ለሀለ ክስሐ ጀው እግል ልንቀስ፣ ሐረከት መካይን እግል ልንቀስ ክምሰል ቀድር፣ ለእዳረት ጌማመ ሀይበት ህሌት። ብዝሐ ሐረከት መካይን ምንለ ልትርኤ ዲበን መዳይን ናይ እዲነ ላተ፣ መዲነት ኒው ዴልሂ ለልዝህር ክስሐ ጀው ምን ወክድ እት ወክድ ዘይድ መጽእ ክምሰል ሀለ ተቃሪር ለአፍህም። ሐይሳም ሙተቅብለትነ፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀደም ተምም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን። እት አቅሊም ዐንሰበ ዕውት ወራታት መትበርዐት ደም ሰርገለ። እት አቅሊም ምግብ መሻረከት አወልድ አንሳት እት ተዕሊም ውቅል ክምሰልተ ትሸርሐ። እት አቅሊም ዐንሰበ ምስክነ ሙክ ወተጠውር እግል ወቀሎት ህድግ ነዘመ። ቻይና ወጀርመን ዕላቀተን እግል ለአተርደ ጅህድ ክምሰል ወድያ ሐበረየ። ዲብ ፓክስታን ኢመስኩበት እግል ትትኬለም ክምሰል ቀድር ልትሀደግ ሀላ። ዲብ ህንድ እብ ሰበብ ክስሐ ጀው መዳርስ ሽቅለን እግል ልበጥለ አትቃለላ። ሐይሳም ሙተቅብለትነ፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ ልታምም ሀላ።